Nthai, papui tingmik, chiumaksai Mother's Day wangjiu, papui maidungtu chunwibo salam pikhai-e. Kikhun gu porel phungjiu, kikhun gu pageng kabam hina naliuniu bambo jengniu palun wijiu bambo de, naliu kam mawi de. Papui maidung kangtu, kikhun gu tendon ronna makjiu, phumling gu tendon na tadi, manang khai kikhaijiu kabam maleng jeng gasu, thonkiu-e chiubo di paokhai-e. Sigasu, aliu kahiang kakalibo, nuan niu puibo khatdi ga, lung masai sijiu, chariu magenthiubo wajiu khatdi bam tadlo. Chiubam tadi sibo hinaga, Arapiu bamme kachiubo sidi aliu mangai mi tukhe. Haibo papui mai tingmik haise, paruang ga naliutu pi chunwi khaibo si makjiu, malum gu ringting ga, pi tadmut san khai ni-e. Chiujiu, haileng sileng jeng gasiniu, karaibo Samuel, padum 1 gasu, Hannah racham se phuilujiu, aliu makhiam cham raleng kamkhe. Ladbam leng chiujiu, Tingwang khuga wangbo maipui. Tingwang khuga wangbo maipui. Chiubo ladbam ga aliu Hannah racham gasu makhiam raleng kamkhe. Karaibo Samuel padum 1 gu paren 1 ganiu 20 katangse aliu ken raleng kamkhe. Karaibo Samuel padum 1 paren 1 ganiu 20. Ephraim lam ramluang tiga, Ramah kubo namdi poinaga Ephraim kipiu gasu, Elkanah kubo piu kungbo lungbam niu-e, pa hai Jeroham nahpiu khatdi Elihu tapiu-e, khatdi Zuph kiriangga Tohu kimai-e. Elkanah panao nia-e, Hannah nai Peninnah-e, Peninnah ra panah lung-e, chiudi Hannah ra panah lung makge. Eli nahpiu kania Hophni nai Phinehas niu Rapiu gu singku thiubamga, takum machang Elkanah hai Ramah gasu Shiloh lam tadjiu ngamkambo Rapiutu kahumra khatdi rathang mania kadkhaira tadle. Elkanah niu pipadjiu kadkhai machang, tamkhatse panao Peninnah leng khatdi tamkhatniu panah maidung leng pi-e. Paniu Hannahtu haijiu khalungsa bamdi tamkhat ronna pibamdi-e, palamra Rapiu niu panah pon pikhai makge. Peninnah pagu mikre puiniu patu re-e, khatdi kam mangamme, palamra Rapiu niu patu pijiu nah kampui thiukhai-e. Takum machang haichiu pale, paliuniu Rapiu kiga tad tadboga Peninnah niu Hannahtu kahenjiu nui-e, siniu pase kapjiu wakhatdi tiura suikhai makge. Pakina Elkanah niu pakhuga maniu-e, Hannah yo, nang dekamjiu kapbamjiulo, nang dekamjiu makin bamjiulo, ndejengniu nalung chariu tantan bamjiulo, I hai naleng nanah khang 10 suang nkiubo makma? Naikhat Shiloh ga paliu Rapiu kiga katiutiu lubo sai, Hannah chapsude, palung chariu ju mijiu, Rapiu khuga kapjiu kheng-e. Sichiujiu bamga singku Eli niu pabam kamun mungga ntao bamdi-e. Hannah niu ladrian thiujiu dinne, Ngamkambo Rapiu yo, nabampuiya atu phuikhailo, achariu phuikhailo, khatdi atu maningtao khailo, atu mangai khaidulo, Iniu ladrian thiu-e, nangniu anah npiumai khat pikhai sai, Iniu patu paringting pakhiangna nakhuga kadkhaine, sigasu pathamse wadaodi kakip lakge. Hannah niu pawan thengjiu Rapiu khuga khenglan lanjiu pamun taironna malaibo situ Eli niu matingjiu phuibambo-e. Hannah niu pakhuan padmakjiu pamun taironna malaijiu palungchun lamsu kakheng thiu-e. Sijengniu Eli niu maning-e, haibo pui hai jao maniu mibo-e. Sichiujiu pakhuga dinne, Jaosak maniu lubose naronna kamlenta misulo, jaosak maniubo gasu maringpad misulo. Hannah niu paokakge, Makge, pahubo yo, jao maniubo makge, I wadaodi jaosak makge. I hai alung ganiu Rapiu khuga kakheng thiubambo-e. I haira rengmakbo pui-e chiu maning mane. I alung chariu chang chariu mibo jengniu, I haichiujiu kakheng thiubambo-e. Eli niu dinne, Agi-manaijiu tadsulo, sichiujiu nangniu khengbo hina Israel maigu Tingwang niu pikhaibo thiu milo. Paniu paokakge, atu lungsajiu pawan machang maningtao khailo, sichiujiu pa tadmide, katiudi tamna kha tiulude, khatdi palung chariubodi hamide. Pasaibo nai nsuan Elkanah khatdi pakikhunmai wangsu jilujiu, Rapiu tu kahum lujiu paliuki Ramah lam malan wang mide. Elkanah niu panao Hannah tu phiuji khaide, khatdi Rapiu niu parathoise paokak khaide. Haichiujiu Hannah papum ripjiu panah piumai khat manade, paniu pazan leng Samuel mathak khaide, paramba niu Iniu Rapiu gasu patu khenglubo-e. Masanbo ladkeng kempadboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu chadam kadibo pikhaibo thiumilo. Kakha khengkhe. Rapiu Tingwang, aliu pakak khatna kadi nagu masanbo ladkeng gasu makhiam chamraga, nangniu aliutu malong kha khaibo, nangniu aliutu pao khaibo chiukhai khelo. Khrista Jesu niu kengge. Amen. Tuhoi karaibo Samuel padjiu kabambo wan haise Jesu Khrista tu mana makha masuang tingkum 1000 jiu 50 tingga-e. Kasai 1050 BC tingga-e. Chiu-e. Chiusai haise tuhoi gasu, tuhoi kengga tu phuisai tingkum 3000 pasan wang mide. Haise ladjan maidungkang, judges maidungkang niu mawangbo tingga-e. Haise dechiujiu lungbamlo, sibo ladjan maidungkang niu mawangbo tinggase dechiujiu lunglo chiubose aliu sine sai, ladjan mai padum 2 pareng 10, khatdi padum 21 pareng 25 se phuisai ngao sune. Sibo tinggase chawang ha-e. Paliuniu tien kani nibose tienjiu lung-e chiu-e. Chiujiu paliu nuan tienne, chariude, Tingwang khuga kheng-e, Tingwang niu ladjan mai lam kalen de. Rankhaide, Israel maidungkang tu, Migre maidungkang khugasu rankhaide. Rankhai lubo sai paliu lungmanjiu pakak khai lungkhaide, siboga Tingwang tu mangai lan mide. Chiujiu, chiujiu pasali, pasali, chiujiu lungbo ken-e. Chara tu simakjiu lungbo ken-e. Chiubogase tuhoi haibo racham haise padjiu bamme. Ladjan magu ken loiwangbo wan-ga-e haise. Chara cham haise, chiujiu sibo wang loiwangbo tingga, achiu masa haibo racham haisiniu de, sibo ladjan makense pi loi khaijiu bamme, pi kam kali khaijiu bamme, Israel ga kakalibo si puang misune. Chiujiu, haibo racham ga phuijiu, de pabamlo kachiubo si aliu raiboga phuikhe haise, degu pabamlo, dekumbo lunlung ga lungbamlo, masai haiga kabuakbo chara chamse degulo chiu phuisai, haiga pareng 1 gasu nia 8 katang si ngao-e. Haigase phuisai, wadi makbo ram ga-e, khatdi wadi makbo kikhun ga Tingwang niu tatien thiukhaibo si ngaojiu bamme. Sigasu tuhoi wadi makbo kikhun thiujiu bam tadi, wadi makbo ram thiujiu bam tadi, sunnai kakanam wangga Tingwang niu degu tatien thiukhai milo chiubo si aliu phuikiu sai ngao sune. Sigasu tuhoi haiga padjiu bambo racham haise Elkanah chiubo piu kikhun gu rachamme. Elkanah haise panao nia bamme, Hannah se panao karaibo-e, pa haise panah ha-e, Penina haise panao niabo pui-e, para panah keng-e, panah lung-e. Chiuboga, haiga phuikiu sai panao nia-e chiubo si ngao-e, chiusai haisiniu di haiga kabuakbo khatle chiubo si lukhai-e. Bible ga achiu masai, lukhang mibo ringtingga, naonia naosum kubo haise chiubo mi kalakbo, chiubora lukhaibo bamme. Chiudi, wakhat maikhat niudi wi-e chiubo dinkhaibo ha-e, sirona makjiu wakhat niudi Tingwang niu suikhaibo, Tingwang niu chiulo chiukhaibo di wakhat niudi ha-e. Sigasu, maikhat niudi, aodu wakhat gadi masenbo ladga, naonia kujiu masenbo ladga wakhat niudi dinkhaibo ha-e. Chiudi haise pawan kam machang naga kabo-e, pawan kam machang naga chalung kaniubo bamme, pawan kam machang naga tanua masi wang-e. Haiga de sibo gu kabobo se, sibo gu tanuabo se, sibo gu chuncham makbo se wangjiu bamme. Elkanah kikhun gade. Chiujiu bamga, nakampui chiubo donjeng gasuniu de chariu diangjiu bamme. Sibo tingga, nakampui chiusai, tana lung makbo pui chiusai, thadao kamu, kumbo makge. Maidungkang niu haira chara siang daobo pui-e, o chiu maksai patu wa chiu makbo pui-e, chiujiu maning malajiu lungbam niu-e. Sirona makjiu paliuniu luni diangbo chiuse npiu mana, delo sai sibo tingga npiu mana se pakhiangna-e chiubo si lukhai-e. Chiubo donjeng gasuniu, aga Penina sira chaliang de, para pana lungde, piu mana bamde, pui mana bamde, chiudi para chaliang-e. Chiudi haiga Hannah haisira nakampui thiubo donjeng gasuniu, walam bai khaira hajiu, wathak thiu khaira hajiu bambo si ngao-e. Chiujiu bamga, pakina kathiubo Elkanah haisiniu de, Hannah haisitu chalungsa diang-e chiubo si ngao-e. Pareng 5 se, paniu Hannah tu haijiukha lungsa bamdi damkhat ronna pi bamdi-e. Chiubo si aliu haibo translation haise chiubo sui-e, chiubo ga kamkhai bam sune. Chiudi kakengmeng ga Tingwang niu Hannah tu pi pana ponkhai makjiu bam tadi, Elkanah niu Hannah tu haijiukha chalungsa-e, siniu damnia pikhai-e. Chiubo se maji rabo thage. Khatdi amajibo-e. Chiubo siniu sibo jai gase, aliu liangkhun thinjiu kabammai pariat maniu se, phui, si, Elkanah niu Hannah tu chalungsabo donjeng gasuniu, chalungsa diangbo donjeng gasuniu, damnia se pi-e, chiubo si, aliu si, sichiubo ga kenkhe, sichiubo ga lukhai khe. Chiu haibo donjeng gasuniu de, haibo donjeng gasuniu di, Peninnah niu Hannah tu mareng diangjiu bambo-e chiubo leng lukhai-e. Pariat charuk gase, Peninnah pagu mire puitu patu re-e, khatdi kam mangamme palamra Rapiu niu patu pijiu nakam pui thiukhai-e. Chiujiu bamga phuikhang lanjiu, pakina Elkanah niu pariat tachat gase, pakhuga maniu-e, Hannah yo, nang dekamjiu kabamjiulo, nang dekamjiu makin bamjiulo, dejeng niu nalung chariu tantan bamjiulo, i hai naleng nanah khang kariu suang kiubo makma? Chiujiu panao paniu kungbo pui Hannah tu din magase, naliu dechiu lukhailo, Hannah dechiu kengkak sulo. Raokhai kamakbo lad leilo, Hannah chiu kengkak. Nangniu haichiubo chakung chamiu thiubam donjeng gasuniu, i chariu diangjiu bambo-e. Nangniu atu chalungsa diangbo, lianbo donjeng gasuniu, Peninnah niu atu mikre diangjiu bambo-e, atu mathadjiu bambo-e, atu rejiu bambo-e, chiubo se kengkakbo pui-e chiubo ira lukhai-e. Sichiujiu pariat tachat gu kanam gase, i hai naleng nanah khang kariu suang kiubo makma chiujiu Elkanah niu dinbo lad bamse, aliu din katad sai dechiu sulo, wipi lakma. Haichiujiu kengkak madai khe, Elkanah niu Hannah khuga dinne, nang hai aleng anah, i hai chiumaniu, nang hai aleng anah nkiumai kariu suangdi nkiubo makma? Chiujiu dinkhai sai dejiukha wi ralo. Pase i chiubo gase dinkhai mi-e. Nang haise kawibo chiumaniu, i hai kawibo chiubo leng di, Elkanah niu lukhaijiu bamme. Chiujiu kikhun ga kababo haisi. Chiujiu bamga degu pad milo chiubose, paniabo thiujiu phuikhe. Pabambo hai dechiu ralo. Tuhoi chariujiu pabambo lung haise dechiu milo, dechiu ralo chiubose, aliu Paren chakiu gu kariu, chariu chakiu gasu kariu gu charuk katang si ngao-e. Hannah tu Peninnah niu rekhai bi-e, kam mangamkhai bi-e, kachiu chiu tade chiubose, Paren charuk chania gase ngao-e. Chiuboga Hannah se palung chariude, mipum di chariude, pa kap-e. Tingwang khuga sise paniu wang-e. Tingwang khuga pa kakheng thiu-e. Pa haise, wibo agijiu, akinaniu atu kungdiangbo, kung chalungsa diangbo-e, akinaniu alam pon khai rabo-e chiujiu pa Peninnah tu agi mi makge, Peninnah tu pa atun mi makge. Chiudi paniu pagu chariubose, pagu mangambo se, Tingwang khuga phungwang-e. Tingwang khuga wangjiu kakheng thiu-e. Pa chariu ju mijiu pakhuan di mainiu chiukhai makge. Pamun malai bamme chiubose raokhaijiu bamme. Pamun malaijiu bambose singku kathiubo Eli niudi ngaojiu bamme chiudi pakhuan ra chiu makge. Pa chariu ju mide. Pa kheng lanlanjiu bamme, pawan kathengjiu chariu khang mibo-e. Singku thiubo, chiu maksai, pastor kathiubo, Eli niu patu kamengbo pui, jaosak mibo pui leng lumao khaijiu bamme. Aliu, Tingwang tien thiubo-e chiujiu, Tingwang gu lungchun phung maksai, Tingwang niu paokhaibo hasai, Tingwang nai tan cham makge sai, Tingwang gu mikphui, Tingwang gu lungchun se aliu sitang laksune. Mai gu chariu di sitang laksune. Tuhoi haise singku Eli niudi situ lukhaijiu bamme. Eli nahdung Hophni, Phinehas haise wachiu makbo pageng kahabo na thiujiu lung-e. Chiubodi panah kumjiu lungbam sune chiu lukhaijiu bam makdi si makge. Chiudi haiga Eli niu maigu chariubose sitang khai makbo si bamme. Haibo pui haise dejiukha chariu milo. Pagu chariu haise chamaina niu ainiu thinkhai nide. Thintang lakbo para jagi kum, kaniubo di kum chiujiu bamra di kumme. Mainiu dintang silakge, pagu chariu haise Tingwang niura si-e. Pagu chariu saokhaira Tingwang makjiu mai kaki niura kengkak silakde chiubo pa si-e. Tingwang khuga wangbo lunlung haise maipui haina Hannah haisiniu lungleng khaijiu bamme. Chariu khai maksai, amanbo wangla jeng-e chiubo ra makge. Chiudi kawibo kakengkha chariu khaibo gasu wang-e. Chunwibo haise chunsa khaibo gasu kakengkha wang-e. Lungwi khangbo haise changlak tanglak khai mibo gasu palam sijiu pasai lungwi mibo si kengkhajiu wangjiu bamme. Hannah niu patu kam chariu khaibose paniu thumrui makge. Tingwang khuga paniu phungwang-e. Paniu, I akhen thiulubo-e, Iniu ngamlubo-e chiujiu paniu khai mi makge. Chiudi hai Tingwang khuga phungwang makbo wa kaki ha-e, kachiubose pa si, siniu Tingwang khuga pa phungwang-e. Haise kamalumbo ringting khat kathiubo gu lunlung-e. Kamalummai, Tingwang tu kamalummai thiu-e sai, aliudi Tingwang khuga pawan kamachang naga wangra-e. Aliugu chariubo sironna makjiu, aliugu changla tanglabo sironna makjiu, pawan kamachang, matha manbo wan gadi Tingwang tu maningtao dandanjiu bamra-e. Peninnah niu panah kengkhajiu lunglujiu chaliang mibo si makge. Chiudi pa chara tu sibo pui-e sai, panah kengkhajiu lunglujiu Tingwang tu thonra-e, Tingwang tu sira-e. Hannah tudi pa manang khai khikhai ra-e. Chiudi pa sise lungkhai mi makge. Siniu aliu matha man bam midi, lungwi singthiu bam midi, chariu magenthiu bam midi, pawan kamachang naga Tingwang khuga aliu wangra-e. Chiujiu Tingwang khuga wangkhaibo gasu kakanamboga degu pad milo kachiubose aliu pasumbo thiujiu phuikhai. Haise paren 17 niu 20 ga si ngao-e. 17 niu 20 gase Tingwang niu panuang ga kengkak khai mibo si ngao-e. Raiboga Hannah se agi-manaibo daode, pa kachiu chiu lande chiubo se, paren 18 gase ngao-e. Pakhuga chariubo ha mide chiu-e. Haise, pagu chariubo ha mibo haise, ngena dao makha gasu ha mibo-e. Chiusai, pagu chariubo haise, ngena dao mak pagu ronna makge chiubo si lukhai-e. Ngena dao makbo siniu para thiubo makge chiubo si lukhai-e. Tingwang pakhuga kahabo ringting lungbam niubo-e chiubo di lukhai-e. Chiuboga pa ting ngena lung makha gasuniu di, paren 18 gase, pakhuga agi-manaibo si wang mi. Kachiu di chiu lande. Tingwang khuga mangiu khai makbo ringting gasu-e chiubo se lukhai-e. Chiudi Tingwang khuga mangiu khaiboga pakhuga agi-manaibo si wang mide. Ngena dao makha gasu palung chariubo se ha mi-e, kachiu di chiu lande. Sigasu paniaboga, tuhoira, ngena di lungde chiubo si paren 20 ga ngao-e. Chiujiu pazan leng Samuel kachiubo si mathak khaide. Tuhoira, panah kampui thiujiu lungbam niubose, panah ngena daode, ngena ronna mak, ngena chiubo ronna makjiu, paniu khengna, anah piumana pikhai ye sai chiubo se, tuhoira piumana se daode. Daolubose, paniu Tingwang khuga pingut khai lande. Iniu khenglubo-e, Rapiu khuga pingut khai lande. Tingwang khugasu wangbo-e, Tingwang khuga pingut khai lande chiubose, Tingwang khuga khuwang khai lanjiu bamme. Chiujiu panah ngena, pagu kala lura leng jeng gasu ngena lungwang khaijiu bamde. Haisi ronna makjiu pasumbo chiujiu, paleng lungwang khaibo si ronna makjiu, pakhuga agi-manaibo daobo si ronna makjiu, ngena daobo si ronna makjiu, tuhoira Israel maileng ladjan pao khatdi singku daode. Paphibam madin kamibo, tuhoi haise, Israel mai haise, ladjan mai ken ga ye. Ladjan maidung khang ken ga haise, paliu Tingwang tu simakjiu lungjiu bamniu-e. Chiujiu tuhoi haise, paliu leng ladjan pao, Tingwang niu langwang khaijiu bamme. Haise, haibo ladjan pao haise, Israel mai gu kakanambo ladjan pao thiurabo-e. Haibo ladjan pao haiseniu, Israel ga chawang wang khairabo-e. Haibo ladjan pao haise, phaimiu di-e, singku di-e. Aliutu rankhaibo piu, singku kadibo Jesu Khrista lungwang rabo mengse, lien masuang khaijiu bamme. Kakanambo ladjan pao, kakanambo singku thiujiu, chawang wangrabo leng jeng gasuniu, haibo ladjan pao haise kadi khaijiu bamme. Jesu Khrista niu, sonai, kakanambo tingmi leng hi, kadi khaijiu bamse, aliu maningtao khe. Chiujiu, pagu chariubo, Tingwang khuga khuwang khaibo gasuniu, paleng gengbo si ronna makjiu, Israel maileng kagengbo thiulu-e. Israel maileng kagengbo si ronna makjiu, kadihmai hina leng jeng gasuniu, kagengbo thiulu-e. Pagu chariubo haise, paliu pagu chariuboga haise, Tingwang niu tatien thiukhai bi-e. Tingwang niu pagu machun tienkhai bi-e. Chiusai, haiga chara cham hai, haibo racham ga haise, kanabo saiga, Hannah gu racham, maksai Elkanah gu racham tadjiu bamme. Elkanah gu, Hannah gu chariubo, Hannah gu kakhengbo piwang tang khaijiu bamme. Kakubo saiga Tingwang, Tingwang gu machun piwang tang khaijiu bamme. Tingwang niu pagu machun pageng sai sijiu tatien thiukhaijiu bamme. Chiuboga haiga chara cham nia haise ntan changjiu bamme. Haikumbo ringting, chara cham nia thiubo ringting, paringting, aringting lungkhaibo gasuniu Tingwang kenkam matilubo chiubo ringting se aliu lunglura pageng bamme. Chiujiu haibo maipui racham gasu aliu degu kagengbo daolulo. Haibo maipui racham gasu aliu degu sisan lubuibo bamlo. Chariubo haise aliu maren ngamlu lakge. Aliu nuan gasu bamlubo-e, mairung gu nuan gasu bamlubo-e. Tachiu maksai Tingwang niu aliu khuga pikhaibo gasu bamlubo-e. Chiudi hai hinase pakak khat leng ronna-e, tingtheng leng makge. Kadunbo lungga haibo chariu magenthiubo hinase hami sune. Tingkum khat lungga hami sune, tingkum kariu lungga hami sune. Chiudi kadunbo ringting-e haise. Sonai aliu aman rabo sira tingtheng tingtheng aman bam mirabo-e. Kasiamalengra kadihpiri gu ringting kadunboga chariubo phungra pikhaibo di bamsune. Kadih ringting gu, kadihpiri gu ringting ga amanbo lungtao makjiu lungbo ringting di bamsune. Chiudi Tingwang niu su, Tingwang niu haise nakhuga pikhaibo bam misai aliu phungdi phungra bam mibo. Chiudi tingtheng tingtheng pakhuga ra aliu aman bam misune, matha bam misune. Sigasu paniabo thiujiu hai hina karaibo se kachariubo gasu aliu maren lu lakge. Paniaboga hai hina maipui Hannah kumjiu Tingwang khuga aliu phungwang khe. Tingwang gu pamalan simakbo, kawibo sira, Tingwang gu pamalan simakbo lungsiat sira, nagu tadmibo ringting tu phuijiu thoidam khai makge. Chiudi nang tuhoi dechiujiu kalijiu lungbamlo, dechiujiu Tingwang nai tanjiu bamlo chiubose phuijiu natu thoi khaibo-e. Nang sa kani sa khai mi bam tadi, kabo kani kabo khai mi bam tadi, tuhoi lunglijiu lung misai, karai gasu Tingwang tu sijiu lungbambo gu thoidam naise pikhai rabo-e. Wilujiu, wilujiu sa misai matha-e. Chiudi karaiga sa bamniu tadi tuhoi wi misai, kakanam maga wi misai, sise kawibo-e, kagengbo-e. Khatdi wiwang kambo kachiuse Tingwang niu masinbo-e. Nagu chariubo naronna phungjiu nang phungkuak lubo-e chiu maning midulo. Nang wadao khatdi daolu makge di sui-e. Chiubo sinia aliu aliu gu chariubo manangbo Tingwang khuga phungwang khe. Sigasu pasumbo chiujiu nagu chariubo haise, nagu kabobo haise, nakikhun gu kabobo haise, nagu kabobo, naram nanamna gu kabobo haise, Tingwang gu makendi kam madi lubuibo di bamlubo-e. Tingwang gu machun piwang tangkhai raleng jeng sudi bamlubo-e. Siniu aliu degu lo Tingwang khuga mangiu khaijiu bamge. Nagu mara chariubo, kikhun gu lunlung donjeng niu lungchun chariubo, nagu business donjeng niu nalung kabobo, naki luang donjeng ga sinia, chakam daomakbo donjeng ga sinia, maksai kam tambo donjeng ga sinia, kadihpiri gu mipung, kadihpiri gu lunlung donjeng ga sinia, nakhat nakhat gu tindon donjeng ga sinia, nakhat nakhat gu lunlung donjeng ga sinia, aliu khuga chariubo wang bamlubo-e. Sironna makge, hiuna rabo-e. Hiuna ga naonia thiubo. Sijengniu mipung nai hiuna atungbo si bamlubo-e. Mipung maksai kadihpiri lungchun niu natu ngam bamsai, hiuna gara tana lung lakde. Chiudi hiuna niu phuijiu lungsai, wahinaga agi-manai sune, wahinaga kagengbo thiu sune. Siniu aliu gu chariubo wangboga, aliu gu kabobo wangboga, chameng kadibo gase aliu phui khe. Agu kabobo ga ronna tadi phui mitukhe. Nagu chariuboga, nakhuga, nakiga, nadi naramga Tingwang niu degu tadin thiukhai suilu bamlo chiubo aliu maningjiu Tingwang khuga pingut khai khe. Pi chiubam milo, chiubam mikhe chiubo lad tu makge. Chiudi sise maningjiu aleng ronna maning mitukhe chiubo tu-e. Tingwang nangniu tadin thiukhailo, nachunbo thiukhailo chiubose aliu khengkhe. Jesu niu pagu amanbo leng ronna phui makge. Aliu nuan maleng gengra kakheng thiu-e, chariu khengjiu sai khai-e. Karai tingdi, thaiken gadi, papuimai niu kakheng thiuboga chap makeng bambo-e. Tampeng maigu kakheng thiubo phung, papuimaidung khangniu kalungrijiu kakheng thiujiu bambo, aomaksai papuimaidung khangniu charaky ga tadlujiu kakheng thiujiu kabambo haise aliu ngao makeng diangjiu bamme. Charaky ga npiu mariak kengrabo suang maipui mariak niu kengjiu bamme. Tuhoi aliugu lunlung haisira kikhun kakeng ga, kikhun hinaga chiubo makge, kikhun kakeng ga papuimai niu phungjiu bamme. Papuimai, haise nang tienkhai sansui ma? Nang tienjiu bamga siniu tiengu sanbo nang sui ma? Haise changam kadibo-e. Nakikhun leng, nanamna maidung khang leng, nagu phumling leng, kakheng thiubo haise changam kadibo-e. Maning mala mitukhe. Nang kakheng thiuboga maigu purit phungjiu bambo-e, maigu chabangse phungkha khaijiu bambo-e. Phumling gu, aliu di, aliugu jat gu purit nang phung bambo-e. Purit pakhiangna nangniu phung bam khedi sui-e. Nangniu kakheng thiu bambo peng gasuniu nakimai chap bambo, lung bambo, wi bambo khedi sui-e. Chamai kakeng niura haibo gu chariu, maksai haibo purit haise simakbo-e. Natu kathot khaibo di tamsune, chiudi chiami tukhe. Delosai haisira nang Tingwang naikap ga ladle. Tingwang, nang Tingwang tu si kalubo gu pawan-e. Siniu chiami tukhe. Aliu diga, aliugu church ga, aliu kikhun ga, kalibo phungwang ne sai, Tingwang khuga paokhaibo simakjiu kaki ha-e. Nara thoise matha makge, nang malumjiu Khrista jengsu khengbambose Tingwang chiukhaijiu bambo-e, Haise Tingwang gu ladkeng gasu-e, Tingwang ladkeng gase majibo-e. Malumjiu khengbo, Khrista jengsu khengjiu bambo hina chiukhaijiu bamme, kengkak khairabo-e chiubose Tingwang gu ladkeng-e, Tingwang gu ladkeng-e, mangai mi tukhe, Tingwang gu ladkeng haise majibo-e. Aliu diga, kakheng, katheng kadi thiu wangbo nai, disu muisu khangbo nai, hiuna sulon khaibo nai, nang chariujiu khengkhai mibo gu pawatse sipad rabo-e. Dejiukha wilo chiu rabo-e. Nara thoi chiukhaijiu kalibo wangbo naira, nara thoi chiukhaijiu nakikhun kali wangbo naira, nara thoi chiukhaijiu nanamna wikhangbo naira, pawan katheng ga nang chariukhai mibo hinase mangai mirabo-e. Nagu chunwasiniu nang pamalan chariukhai mibo khatdi mangamkhai mibo hinase mangai mirabo-e. Panai, nang padam lu tan-tan bamsai, pagu agi-manaibo khatdi lungsabo siniu naikhat naikhat gu tiendon ga natu maluang khaijiu bamrabo-e. Tingwang khuga wangbo ringting hainiu naleng wi kachangbo-e. Tingwang khuga wangbo ringting haisiniu mainiu nchang-e chiurabo-e, naduan wibo thiurabo-e, khatdi tingtheng rabo-e. Kaki hinara ha mirabo-e. Nang-i maipui maidung khang ronna makjiu, aliu mai hina Tingwang khuga wangbo ringting lungkhe, pakhuga paokhaijiu bamkhe, kakheng thiukhe. Rapiu Tingwang, thainai tingmik, kadihpiri pabam hinaga, papuimai gu tingmik chiujiu manitjiu bamme. Sinai cham thainai, aram Liangmai Baptist Church Imphal ga di, aliu natu kahumky ga wangjiu, manit aruang lulakjiu bam tadi, paky paky pabam pabam gasu manitjiu kabamga nangniu tatien thiukhai khelo. Rapiu Tingwang, papuimai hina ringting leng jeng gasu natu tijiu thonde. Paliuniu kikhun gu tiendon hina, kikhun gu paorit hina, lujiu kabambo hina leng jeng gasu natu tijiu thonde. Phumling gu tiendon hinaga manang khai khi khaijiu kabambo hina leng jeng gasu natu tijiu thonde. Chiujiu Rapiu Tingwang, thainai, thainai papuimai tingmik thiujiu aliu miniu bam kumjiu, thai paliu riga nagu thoidam kadibo piwang san khaibo thiukhai khelo. Saokumai, chariu mageng thiujiu kabambo papui maidung kamtu nangniu nkha khai khelo. Malum gu pumtan, malum gu ningting pisan khalan khelo. Papui papiu gu paorit lujiu kabambo maipui maidung kamtu nangniu kangkiubo pumtan, kangkiubo malum pisan khalan khelo. Kikhun gu kalungbo lunlung jengniu chariujiu bambo maipuidung tudi nangniu nkha khai khelo. Paliuniu chariujiu nakhuga paokhaijiu bambo hina nangniu kengkak khai khelo. Kating ringting pikhaijiu, tanpe mai ringting lungjiu kabambo hina leng jeng gasudi natu tijiu thonde. Paliu ringting nai nangniu pisan khailo. Sirona makjiu, aliu phumlingga, aliu di aliu rangga, tanpe mai, maipuimai paliu ringting thengjiu lungbose, lunglu raleng jeng gasudi nangniu thoisan khai khelo. Chiujiu Rapiu Tingwang, nangniu thoikhaijiu, papui maidung kang haise, nakhuga wangjiu, thoidam phungwangjiu, lungbo papuimai pithiu khailo. Thonkiu-e Rapiu Tingwang, aliu thainai ninai, paky paky gasu, pabam pabam gasu, natu kahumjiu kabambo gu tiendon hinaga nangniu malong khailo. Nathoidam pikiu khai khelo. Nangniu tatien thiukhai khelo. Chiujiu, aliu pum, aliu hiuna, agu aliu gu senlan, nakhuga pipadjiu kabambo hina, nakendi leng, nawangdi leng thinpiu khailo. Thainai tingmik, haibo tingkak gu tiendon hina, aliu gu pikenbo hina, nangniu jukhai siao khailo. Khrista jengniu kheng-e. Amen.